Jetzt lauft se. Hoi, grüß dich. Hoi, des is de Nuis, muss ich den raus. Des is e Nuie. Des lauft. Jetzt han ich bloß, jetzt nimmst du des emol mit. Guck emol, ich bloß do, der guckt von do nach do. Beim annere, des lauft jetzt nimmi, oder? Wie? Die annere lauft net, ne? Es lauft net ums Verrecke. Do kann ich bis 100 zähle, es lauft net. Des is jetzt mol e richtiger Vorführeffekt seit heit Morge. Ich han heit Morge mit dem Rudolf so en Freischneider do hole wolle, zum Ausprobiere, ob des en Taug hat für mich. Ja. Un zwar grad des Gerät do hinne. No zieht der Rudolf do un, hast du gesagt, geschtern is er noch gelaufe. Geschtern hat er noch fünfmol dran gezoge, is er gelaufe, un heit Morge. Ah, des is de Vorführeffekt. Ja, heit Morge. Des is meistens nix. Ja, jetzt hast du extra e nuis Gerät ausgepackt. Ja, ja. Heide Stuegert! Jetzt kannst du des emol in Angriff nemme. Do muss ich awwer uffpasse, he? Des is jo nagelnei. Ja, do was, do tust du mer's net verbiege. Hey, net verbiege. Nä, jetzt eigentlich net, ich will eigentlich nur e bissel rumschneide, mol gucke, Ah ja. was ich umhaue kann damit. Ja. Schafft der so Distle, so dicke? Ah, Distle. Distle schon. Jetzt, du musst halt, was ich han. Wenn du mähst, na derfst du so weit drin, wie en Baum, na, ganz nah, du musst e wenig so weit wegbleibe wie die Schnur. So wie die Schnur halt is, ja, klar, ja. Ah, ja. An de Baum gang ich sowieso net dran. An de Baum lasse ich sowieso des Zeug wase, weescht du? Ja. Nä, bloß grob, weescht du? Ja, ja. Mol zum Teste, was der üwwerhaupt wegnimmt. Ja. Ja, Benzin hast du drin. Alles, guck. Mer sieht's do, guck, die Schicht. Ja, ja, guck, es is tatsächlich ebbes drin. Es is kee Weihwasser. Also, ich han kee Weihwasser net do. Obwohl, des wär mol widder aa gut. Ja. Des is en Verkehr, ja. Jetzt is gar hoffentlich mol die Umleitung vorbei. Ah, des is furchtbar. Des geht noch 4 Woche. Meinscht? Ah, 3 Woche geht's noch, des is schön. Ich war geschtern mit dem Fahrrad in Simmeringe, also se teere schon. Ja. Des is schon ghörig. Un heit war ich mit dem Auto in Simmeringe, se sin schwer am Teere, also toi, toi, toi. Ah, no, bei dem Wetter muss mer teere, ja. Klar, ja. Des is Nä, do kenne se gleich die aa maache noch. Die is aa he noch. Des hat de Karl letscht Johr aa gsacht. Ja. Sagt er, wenn die do owwe fäädig sin, dann kenne se mit der aafange mit Flicke. Ah, ja. Weil do für en Verkehr is do. Ah, ja. Ja. Un der war aa schneller wie 50. Der aa. Ja, die älle, wenn ich noch do emol derf, do mol Geschwindigkeit messen. Ah, die fahren immer. Ich dät Geld eitreibe wie mol. Ja. Ja. Oh, ich stell jetzt grad mol alles nach, so e Käschtle. Zur Show, also ohne. Un mache en Blitz, ja. En eigene Blitz, ne? Ja. Kassiere mer selwer aa, hä? Warscht du jetzt in Simmeringe heit aa? Ich war drin, ja. Warscht drin? Ich bin aa gegange leider noch, ich bin uff de Wochenmarkt. Ich war drin mit de Zeit do, nochher jeder derf aa mit nauf. Awwer do muss ich awwer aa mich desinfiziere, mei Händ, weescht, un e Maske han ich sowieso noch do, ne? Awwer Temperatur messe. No han ich gsacht, wie viel messe? 36,4 oder 5. No han ich gsacht, des han ich vor 4 Woche aa ghabt. Do bin ich gesund. Ja. Heit Mittag is schon ruhiger gewore bei der. Geh ab un zu rumgucke. Du hast schon en Sitzrasenmäher zu Hus repariert. Den han ich gemacht, ja. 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 Awwer heit hast du schon. Ja, weescht, entweder komme der mol vill oder kääner. Ja, heit Morge war jo widder vill do. Jetzt hast du heit Mittag ausnahmsweis Ruhe ghabt. Ja. Ja, bringt des ebbes mit der Umleitung, wenn die do heit durchfahre, hast du meh, dass mer awwer aahält un guckt? Nä, do war aa eener do vun Blochingen, der hat awwer, der laaft Rasenmäher net, han ich gsacht, na bringsch emol de Vergaser. Na guck ich emol danach, jetzt hat der so e Freid ghabt, dass mer hat kenne, do han ich en Schwimmer do ghabt un alles so gemacht, ja. Ja. Vun Blochingen? Vun Blochingen, do, weescht. Ja, bei Mengen, do Ah, mit B, Blochingen, vun Mengen. Plochingen, nä, mit P. Nä, des P is Stuegert dan, oder? Un is des net bei Mengen mit B? Ah, ich weeß jetzt aa net recht. Ich will mich aa net festlege. Ja, ja. Ja, guck, siehscht du, kannst du neue Kundschaft kriege. Ja, weescht was? Doch, des geit vill, wo kommen oder kommen noch am Wochenende oder am Sonntag un gucken noch mol, irgendwie so, weescht? Denke, was oder sin vorbeigefahre, do hat aa eener angerufe, ob ich Ersatzteil han für en Güldner-Schlepper, Zylinderköpp, weescht, oder eenfach so. Mol noch vorbeifahre. Ah, des meine ich. Willscht du jetzt vielleicht wissen, sag ich, awwer hat aa der do alles, was kann mer do aa kaufe? Ah, ja. Ah, ja. Feierabend. Schlecht, ja. Ja, jetzt haben wir, wie viel haben wir denn jetzt? Wie viel Uhr? Hä? Wie viel Uhr haben wir da? Wie viel ist es jetzt? Ich glaube, halb 6 ist es, oder? 6? Nein, guck, da ist doch eine Uhr. Dreiviertel, 5 vor dreiviertel, ja. Ja, dann machst du noch lange nicht Feierabend, gell? Oh, jetzt fange ich erst an. Ja. Da brauche ich nicht so schwitzen. Ja, da kannst du dann ein Bier trinken. Ja, ja. Ja, sei du sowieso. Oh, da habe ich auch noch zwei leere da von dir. Oder nicht? Oder, nein, die andere hat er da reingestellt. Vier sind, glaube ich, noch im Kühlschrank. Wir haben bloß zwei getrunken, du eins und ich eins. Ja. Die anderen haben ja nichts mehr getrunken gestern. Ja. Nur am Abend kann man Bier trinken, bloß untertags itte. Na, mit der Hitze sowieso wieder. Ja, ja. Ja. Ja, haben wir es doch vorher gehabt mit dem Verkehr und Umleitung. Ja. Jetzt hätten wir da können, wir sind doch so ein langes Ort. Wieso kann man da nicht 30 machen, da raus da? Ja, ich glaube, ganz Jungnau ist da nicht 30, ja. Ja, ja, habe ich heute auch gesehen. Ich verstehe es auch. Die Veringendorfer noch raus, haben wir die Jungen auch. Bloß Benzinger da. Und da rasen sie vorbei. Ja. Nein, das hat da kein 30 bis da raus. Ja, das hat keinen Wert. Wo so viele Junge und Kinder umeinander springen da und Leute kommen mit Kindern. Ja, Kundschaft da, vom Autohaus, Kundschaft von dir und noch, das hat einen Haufen Leute, die da unterwegs sind. Das ist. Ja, ja. Was geit es sonst Neues? Die Leute fragen eben, was geit es Neues vom Monde? Schon lange keinen Film mehr gedreht. Haben wir halt wegen Corona. Ja. Aber jetzt sind wir ja an der frischen Luft. Mich fragen sie eben, was geit es Neues, aber ich weiß. Ah, du weißt eigentlich eben etwas. Ich weiß von Benzingen nicht so viel, da muss ich jetzt eigentlich schon Frühschoppen gehen. Ah, das tust du ja doch. Aber nachher erfahre ich, was so läuft im Ort. Ja. Weil bei mir kommen halt viele Fremde auch noch. Die meisten erzählen von der Krankheit da. Weißt, einfach so Zeug. Die Fremden auch? Auch, auch. Mir tut es da weh. Die kommen damit zu dir? Da hat schon eine telefoniert von Hettingen. Aber ja, dort halt auch selbst Gelenk neu. Dann habe ich gesagt, na kommst du mal, dann macht er einen Schmiernippel nei. Dann läuft es wieder. Ja. Ja. Du machst keinen Urlaub, gell? Du hast it zu. Hä? Du machst it zu. Wir machen nie zu. Wir haben ewig Tag der offenen Tür. Du hast ewig offen, ja. Ja, gut, du fährst Oder sind manche auch so froh, weißt? Manche sind im Urlaub, sind halt daheim auch, irgendwie etwas brauchen sie. Da hat auch eine Frau angelitten von Storzingen, sie kommt morgen rauf mit ihrem Bub. Sie wollen ein paar Sachen kaufen, neue. Einfach auch. Also, ich habe gesagt, da bin ich wieder. Und ja. Ja gut, aber viele übertreiben es halt, die kommen ja am heiligen Sonntag. Es geht halt niemand mehr in die Kirche. Auch. Ja, das Aber wir haben ja momentan keine. Ich kann nicht. Nein. Ich gehe ja auch nicht, deshalb. Nein, das ist wegen den Bänk da, was weiß ich. Ich will it am Sonntag am Morgen schon ins Auto reinhocken und fortfahren, muss ich noch anmelden, muss auch Maske noch mitnehmen. Ah, na bleibe ich daheim und sitze am Fernsehen. Tu ich jeden Morgen, ja. Jeden Morgen? Ja. Oder was ist? Nein, so jeden Morgen, jeden Sonntag am Morgen. Jeden Sonntag am Morgen. Unter der Woche vielleicht auch einmal. Geit es da etwas? Ja. Da geit es Kirche? Ja. Nein. Ja, du kennst K- TV oder wie das heißt, das kommt schon am Morgen rein und sogar in der Mittagszeit auch einmal. Von Wien oder von Köln ist da reingekommen, von Freiburg. Ja. Ja. Was tust du heute Abend noch? Heute Abend? Da sitze ich noch schön na und trinke noch das Bier, was noch da ist. Ah, da hast du eigentlich einiges zum Tun. Ja, ja. Aber mal gucken, vielleicht gucke ich mit rum noch. Da stehen ja noch zwei kalte jetzt im Kühlschrank, zwei im Kühlschrank kalte. Nein, wir haund doch an. Das hat mir gar nicht so geschmeckt. Hä? Das hat mir gar nicht so geschmeckt, also ich habe es mitgebracht, ich darf drüber lästern. Ah, doch, okay. Was? Obwohl, vielleicht, wenn es recht kalt ist, schmeckt es vielleicht besser. Manche, ja, sell kann sein. Jetzt ist es so überschlagen. Du hast es gestern eher lauwarm getrunken, du hast es warm, gell? Ja, oder wir trinken das heute Abend. Manche sagen, mir schmeckt das Bier it und sell it, wir haben es früher mal getestet, da haben wir zwei Gläser gefüllt mit Bier, Lehner-Bier und Zoller-Bier und so. Dann haben sie eben gesagt, die schmecken das, wenn du einfach. Ja. Dann haben wir es getestet, dann haben sie es heut it verraten. Du, das ist ja viel passiert, so Profis und mir, tät mir wahrscheinlich auch so gehen. Ja, wenn du halt, wenn du in einem Glas ein Bier trinkst, vom Hahn raus in einem Glas, so ist es besser wie von der Flasche. Das stimmt schon irgendwie. Also. Doch, schmeckt schon irgendwie wahrscheinlich, weil mehr Luft drin ist, oder? Keine Ahnung, weil mehr Luft drin ist, weil mehr Sauerstoffverbindung, keine Ahnung, aber schmeckt wirklich süffiger. Ja, hast du einen größeren Angriffspunkt zum Schlucken. Auch sowieso. Da geht es noch mehr nei. Schmeckt sowieso besser. Wie gesagt, wenn der Stern einmal wieder aufgeht, weißt, wo sie zu gehabt hat oder so, dann gehe ich hin und trinke eine Halbe auch. Was, einen halben Lastwagen? Auf einen Schluck. Eine Halbe exen? Eine Halbe ex trinken, auf einen Schluck, so habe ich Durst noch einmal. Ja, aber der Stern hat ja schon wieder offen, hast du es gemacht? Ja, ja, das war halt noch vorher, vor 4 Wochen oder so. Da hast die Halbe geext? Hä? Da hast die erste Halbe. Ich habe es au it gezwungen. Habe mich überschätzt. Das ist, wenn du zu viel aus der Flasche trinkst, das bist du nicht mehr gewöhnt aus dem Glas. Ja. Du musst wieder mal üben. Ja, soll ich jetzt das neue Gerät schon mal mitnehmen nachher? Natürlich, ja, bloß mal probieren. Ja, probier schon mal. Also das tue ich jetzt, dann nehme ich das Gerät jetzt mit rum, dann hören wir jetzt auf mit Filmen. Jetzt wisst ihr, wie es dem Rudolf geht, dem geht es gut. Bei so schönem Wetter sowieso. Und wir sind alle froh, wenn die Umleitung vorbei ist, dann können wir wieder. Also wenn es ein klein bisschen besser ging, könnte ich es nicht mehr aushalten. Ha, das ist doch mal eine Aussage. So gut geht es dir, ja? Du stehst auch super da. Ja, no, ja. Ja, du wirst jetzt demnächst, ich darf Datum it sagen, weil der Rudolf das it will, wenn so viele Leute gratulieren und kommen, gell? Aber du wirst jetzt in absehbarer Zeit 85, gell? Ach so, habe ich gar nicht, ja. Habe ich gar nicht dran gedacht. Hast du gar nicht dran gedacht? Ja, ja. Ja, ja. Ich komme noch rum. Viele fragen doch mich, wie alt bist du jetzt, Rudolf? Dann sage ich, ja, älter wie der Papst. Aber das wissen sie auch nicht. Ja. 85 und so geht es jedes Jahr besser. Bloß mit dem Bierexen musst du üben. Ja. Nicht so viel Flaschenbier trinken, wieder Glas, Glas. Also gut, dann hören wir auf für das erste Mal. Ich probiere mal das Gerät da hinten aus und hoffe, dass mir it die Füße neischneid. Also, tschüss, bis zum nächsten Mal. Ja, will ich sehen, dass du noch mähen kannst. Noch. Ich gucke zu, ich gucke zu. Oh je, das, ja, ja. Oder soll ich es auch filmen? Ja, kannst du mich aufgaben. Nein, das filmen wir lieber nicht. Das ist, nachher sind wir alle hin. Also Rudolf, gell? Ja. Wir drehen weiter, wenn es wieder ruhiger ist daheim. Ja, willst du es gleich mitnehmen? Ich nehme es gleich mit, doch. Ja, ja, dann muss die Kamera jetzt ausschalten. Also jetzt, das filmen wir jetzt it, sonst steht mit meinen linken Händen. Also bis zum nächsten Mal, Leute. Macht's gut. Tschüss. Ja.